Amagu Ama Böwöli, amagu Ama Böwöli Hulu. Urongo mege lawa'ö ono namada Hia, Hulu Börödanö. Ba ya'ia böröta gere. Bakha ba gosali nadu. Ba gosali nadu. Hadia sindruhu dö, hadia tola ö'ombakha'ö khögu, hadia benar dö ma hadia? Ba contohnia da'ö me na hadia, bözi bodrahi. Imane he so, he moroi börö lai'ö, he moroi börö lai'ö. Hadia moroi khöna cuda ama, hadia moroi khöna cuda cu. Ada'ö wa nofu gere demi. Jadi ituju khö dania imane moroi khöna cua-cua khömi, angandrö ba nomo. Hadia sindruhu u'akhö cerita wa amada Hulu mege zo'ere, gere, sindruhu? Lau, hadia manö nilaunia ba wo'ere? Hadia manö nifaluania? Ba hadia ia ngandrö-ngandrö dödö da talifusina fefu ba la'ohe. Ah, hadia ni'angandröira ba? Na sofökhö. Na sofökhö. Na sofökhö. Lau göi na soharazaki ira, mamasi bua nowi, la'ohe khönia. Lau na sa mahö bawi ira, so'owasa, khönia la'ohe ua pertama. Efadal? Jadi ifahuwu, ifangandrö. Ifangandrö. Ena'ö? Ena'ö moharazaki. Moharazaki ju. Iya. Ba na sofökhö, ada ilau, ada ifadöhö, ma ifaigi? Ifadöhö. Ifadöhö. Ma isofu hadia börö wökhö. Isofu hadia ia börö wökhö. Ha'ö khö isofu? Isofu ba gereja tua nomo. Ada ibözi bodrahi. Ibözi-bözi bodrahi. He moroi börö lai'ö, he moroi börö lai'ö. Hadia moroi khöna cuda ama, hadia moroi khöna cuda cu. Lau. Jadi kenal lau dania. Lau ka. Na lau. Ah, imane sa'ae ba, angawuli ba nomo. Mihalö me nono ba be mi'angatulö. Sekeluarga. Ba awena mangatulö ira sa'ae. Awena mangatulö. Ina da'ö dalu-dalunia. Dalu-dalu. Mangatulö ira. Mangatulö ba nomo. Lau, hadia nasa duma-dumania na mofökhö da'ö. Na duma-dumania na mamasi ira no mege na hadia ira na. Ba hulö göi simane ba gereja, berupa pendeta wö ia. Khönia la'ohe ja tuano. Tuano. Iya. Oh, berarti ia jamahu. Ya, ia jamahu. Berarti ya'ia böröta gere ya. Gere si oföna ia ba danö Niha andre ba gosali nadu. Tatu ya'ia böröta gere ba danö Niha la börö na simane da. Börö ono namada Hia, iya. Ba hadia masih na ba Gomo ya da'a fefu keturunan ma'uwu namada Hulu, ya ira gere? Ma so göi niha bö'ö? Ah, so göi danö bö'ö sa'ae dania mituru muito. Norito, tapi si oföna iba. Si oföna ira. Amada Hulu Börödanö. Iya. Saya sungguh bersyukur sekali bisa mendapat informasi dari Bapak Ama Wati Satawa, Ketua Sanggar dari Börö Nadu Sifalago Gomo, dan Bapak Ama Böwöli dari Sifalago Gomo, Ama Böwöli dari Sifalago Gomo. Mereka adalah tokoh-tokoh adat yang mengetahui seluk-beluk sejarah Börö Nadu Sifalago Gomo dan leluhur kita bernama Hia Walani Adu. Banyak sekali cerita. Ada cerita tentang bagaimana Hia, leluhur kita itu, diturunkan di Gomo, kemudian apa saja dilakukannya sampai kemudian jantungnya itu yang selalu menasihati anak-anaknya. Dan juga bagaimana sejarah itu marga Lahia dan siapa yang memulai untuk tradisi berburu kepala manusia di Pulau Nias, yang itu sudah terkenal, tidak perlu disembunyikan. Luar biasa sekali. Saya bersyukur bisa bertemu dengan Bapak ini dan Bapak Ama Wati. Kami beruntung sekali. Anda jangan lupa belajar dari Bapak Ama Wati dan juga Bapak Ama Böwöli Hulu, karena merekalah yang masih mengetahui sejarah berbagai cerita di Sifalago Gomo Börö Nadu. Saya yang paling beruntung, Anda pasti juga beruntung kalau ke sana.